क्यों रे? उधर नी मरे, ए तने कह दूँ, हाँ। क्यों रे? वो सर तो अंकल मार रहे मेरे। कोई नहीं मार रहा। ये मार रहा। क्यों रे? क्यों मार रहा है इसको, क्यों मार रहा है? मैंने नहीं मारी सर। मैंने नहीं मारी सर। हाँ, मैं तो आंखें फूटी हुई, मैंने थोड़ी देखा क्या? नहीं सर, मैंने नहीं मारी सर, मैं तो मेरा ये किताब बांच रहा था। क्यों रे? झूठ बोल रहा है, झूठ बोल रहा। तो जोर जोर से दे रहा था ये मेरे। क्यों रे? चुपचाप। ए, चलो पढ़ाई करो। भाई, बटे तीन नहीं करते और हे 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 कर रहे हैं। दे रहा हूँ, छोरे को दे रहा, बेचारे भोले छोरे को, कुछ बोल नहीं रहा। पहले सर इसने मारे। बोल के बड़ी दूंगा मैं, उधर लटका दूंगा। हाँ, तेरे पापा मम्मी भी कुछ नहीं बोलेंगे मेरे को। सर, पहले इसने मारा। फिर हमें भी बोल रहा, फिर हमें भी बोल रहा। चल पढ़ाई कर। निबंध लिख के लाने का बोला तो वो भी ला के दिया अभी तक। यहाँ छोरों के रेपटे मार रहा। मोटियार जवान हो गया ना तू, उठाड़े गांड के मौका देने जैसा। क्यों रे? तू अब घरे चाल घरे। अरे वाट में नहीं पकड़े नी दूँ तो कज्जे मने। तू भी आ जा जरो, मारांगे ना। तू भी आजे नी। वो सर ये फिर डरा रहे मेरे को। सुना है, अब भी समझ में नहीं आ रही तेरे? आऊं क्या मैं अपने वाली पे? ये तो कूट दूंगा मैं आके क्या? क्यों रे? सर, सर, कल मैं नहीं आऊंगा। क्यों? सर, मेरे कल बाई का मौसर है। तो बाई का मौसर है? हाँ, हाँ, तो फिर रुकना पड़ेगा यार तेरे को तो। यस सर। सर, कल मैं भी नहीं आऊंगा। तू क्यों नहीं आएगा रे? तेरे क्या हुआ? इसकी बाई का मौसर है। अरे तो बाई का मौसर तो इसके है ना, तेरे क्या हुआ? इसकी बाई को है ना, वो मेरे घर खोरे पे वाड़ रखी थी। खोरे पे वाड़ रखी? अभी से, अभी तो लड़ रहे थे तुम ना, व्यवहार हो गया तुम्हारे क्या दोनों के? हाँ तो मेरे को तो जरूरी रहना पड़ेगा घर सर, वो मेरे घर खोरे पे वाड़ रखी थी तो मेरे को तो पहले रुकना पड़ेगा। हाँ, ठीक है, बैठ जाओ नीचे, तू कल छुट्टी रख लेना रे। मैं भी नहीं आऊंगा है ना कल। नहीं, नहीं, तू नहीं, तेरा तो मैं बाद में बताऊंगा देख के। इसकी छुट्टी है खाली, बैठ जाओ नीचे। क्यों रे? अरे ठंडे मर गए जाने जां, हम तुमसे दूर रह के, हम तो जुदाई में अकेले रात भर तापा करते। हाँ साहब, ये 10 रुपए मिलते हैं हमारे को कचरूबा रिटोड़िया की तरफ से। क्यों रे? क्यों रे? क्यों रे? ठंडे यार। बाप रे! अरे गंडमरी ओला, थारी मार थारी के पलटी देगा कई बिले? घोड़ा रोजर का माता है, एक बूट दूंगा, झाड़ू लग दूंगा, हाँ। मना ठुकर तेरी बाहरे पेट में कहते टक्की वेगा यार, यो वहां कहते रखनूरी वेगा। तरवर, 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 वसक, वसक करे सिनारो यार। क्यों रे? क्यों रे? क्यों रे? मत दिमाग करो, मत दिमाग करो। पार्टी रे फेंक दूंगा, हाँ। कह दियो। अरे कई नहीं यार, मुझे कहो बेटा। चलो ठीक है, जो भी हुई हो, माफ करो ना। मुझे कह रहा अपने के ताजमहल क्यां, ताजमहल? अच्छा, ताजमहल? हाँ, ताजमहल तो यार अपना सालू होटल। जो अपने जावरा मेरे रतलाम में। अरे ना, तो ताजमहल रतलाम में कभी आ चुका? रतलाम में तो है। अरे थारी मार, थारी बकवास बता रहे, एक दूंगा आई थी। 11वीं पढ़ रही थी, महाराज, ताजमहल मालूम को, ताजमहल क्या होता? ताजमहल, यो अपने जावरा यार मेरे रतलाम में। क्यों रे? क्यों रे? अरे मार थारी अब्बा, भी रास्ते में थाने पूछी रहो हूँ। मने सही साइड में उत्तर दे कि ताजमहल क्यां है, तो गांड दूंगा बार काटी ने, हाँ। अच्छा, अच्छा, ताजमहल। अरे, अरे, ताजमहल, हूँ तो कही रहो, ताजमहल क्यां है? यो जावरा ने रतलाम में। जावरा ने रतलाम में ताजमहल उतार दूंगा। हेलो। अरे, का स्कूल थी बोल रहा कई? हाँ, हाँ, मैं मस्ती की पाठशाला विद्यालय ग्राम पंचायत जावरा से बात कर रहा हूँ। मने एक बात बताड़ो थे, ये ताजमहल क्यां है? अच्छा, ताजमहल क्या? ताजमहल तो आगरा में, तुम्हें पता नहीं है क्या? तो फेर यो म्हारो सोरो कतरे बताड़ रो रतलाम में है? अच्छा, अच्छा, किसके पापा बोल रहे हो आप? क्या नाम है आपका? अरे, मुं बोल रहा हूँ कचरूबा, शहर में है नी। अच्छा, अच्छा, राहुलिया के पापा बोल रहे हो आप? तो मैं कह रहा हूँ कि आपके लड़के की फीस कितनी बाकी है स्कूल की? फीस कब भरी थी स्कूल की, पता है कुछ आपको? अर फीस काई, फीस तो 5-6 महीना नहीं भरी यार। 6 महीने हो गए क्या? तो जब तक ये फीस नहीं भराएगी ना, इतने ताजमहल रतलाम में ही रहेगा। ठीक है ना? अरे वाह, कई बात नहीं ना, रतलाम और मेरे पड़े अपने, रतलाम में रहने दो ताजमहल, कई बात नहीं है, साला। चलो, चलो, दोस्तों। हाँ, चला।